صدر محفل کی اجازت سے بلتی میں ایک کلام پیش خدمت ہے۔ ہلتس نہ میولی گوانہ ہرژا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ ہلتس نہ میولی گوانہ ہرژا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ خنم نہ سا لزود نہ ن٘یما گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ خنم نہ سا لزود نہ ن٘یما گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ اور سنینگ نہ مک خسمبون٘ی زیرفونگ گنگمہ بین چی سونگ نارے۔ سنینگ نہ مک خسمبون٘ی زیرفونگ گنگمہ بین چی سونگ نارے۔ سنینگ نہ مک خسمبون٘ی زیرفونگ گنگمہ بین چی سونگ نارے۔ چی رگشا شیس نہ رگشا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ چی رگشا شیس نہ رگشا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ سنینگ نہ مک خسمبون٘ی زیرفونگ گنگمہ بین چی سونگ نارے۔ چی رگشا شیس نہ رگشا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ بہت شکریہ۔ چی رگشا شیس نہ رگشا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ رنگ پو گا رنگ اِن نہ اِن، نقپو نہ کرفو سن٘ونپو نا۔ رنگ پو گا رنگ اِن نہ اِن، نقپو نہ کرفو سن٘ونپو نا۔ بطور خاص دیکھیے گا، رنگ پو گا رنگ اِن نہ اِن، نقپو نہ کرفو سن٘ونپو نا۔ سیرفو مرفو تھونگفی سا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ سیرفو مرفو تھونگفی سا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ سیرفو مرفو تھونگفی سا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ یا تھن٘ا چِکپو مہ دمفا تھوننا سی ستروغی تھن٘ا۔ یا تھن٘ا چِکپو مہ دمفا تھوننا سی ستروغی تھن٘ا۔ یا تھن٘ا چِکپو مہ دمفا تھوننا سی ستروغی تھن٘ا۔ دی تھن٘ا نہ اے تھن٘ا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ بہت شکریہ۔ یا تھن٘ا چِکپو مہ دمفا تھوننا سی ستروغی تھن٘ا۔ یا تھن٘ا چِکپو مہ دمفا تھوننا سی ستروغی تھن٘ا۔ دی تھن٘ا نہ اے تھن٘ا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ بہت شکریہ۔ دُوکپا نہ بلبِس لدنے لقپِنگ ژونے کھیونگسے کلے۔ دُوکپا نہ بلبِس لدنے لقپِنگ ژونے کھیونگسے کلے۔ فتُولبا شیسفی ہرکن ہسا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ دُوکپا نہ بلبِس لدنے لقپِنگ ژونے کھیونگسے کلے۔ فتُولبا شیسفی ہرکن ہسا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ سنینگ لا ن٘ی سونگفی ہرمکھون٘ی ہرمہ مہ تنگ۔ سنینگ لا ن٘ی سونگفی ہرمکھون٘ی ہرمہ مہ تنگ، سنینگ لا سوی سونگفی ہرمکھا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ بہت شکریہ۔ سنینگ لا سوی سونگ نہ ہرمکھا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ اور دُوکسے نہ جوخچن کُنی سکِل لا نسیم۔ دُوکسے نہ جوخچن کُنی سکِل لا نسیم۔ گا ریریک پو بی ادا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ بہت شکریہ۔ دُوکسے نہ جوخچن کُنی سکِل لا نسیم۔ دُوکسے نہ جوخچن کُنی سکِل لا نسیم۔ گا ریریک پو بی ادا گنگمہ ن٘ری ژا اِن سمید۔ بہت شکریہ۔ دو بند ایک اور کلام سے پھر اجازت۔ ن٘ا لا ن٘ری لوکھپو ن٘وزِن گوا نہ ن٘ا لا کھوقپا چھغید۔ ن٘ا لا ن٘ری لوکھپو ن٘وزِن گوا نہ ن٘ا لا کھوقپا چھغید۔ یانگ لا مہ خسوم یانگ لا ہلتین چی ن٘ا، یانگ لا مہ خسوم یانگ لا ہلتین چی ن٘ا اِشِن کھوانگ ہرکن سپغید۔ یانگ لا مہ خسوم یانگ لا ہلتین چی ن٘ا اِشِن کھوانگ ہرکن سپغید۔ جق جقی غدونگ بیُونگ لا بیُونگسے دُوکس ن٘یما سی غدونگ ہلتنین۔ جق جقی غدونگ بیُونگ لا بیُونگسے دُوکس ن٘یما سی غدونگ ہلتنین۔ ن٘ا سی یود ژا زیرفی اِنپا یانگ لا ہلتا نہ مِک سترغید۔ ن٘ا سی یود ژا زیرفی اِنپا یانگ لا ہلتا نہ غدونگ، جق جقی غدونگ بیُونگ لا بیُونگسے دُوکس ن٘یما سی غدونگ ہلتنین۔ ن٘ا سی یود ژا زیرفی اِنپا یانگ لا ہلتا نہ مِک سترغید۔ بہت شکریہ۔